তার কোনো শব্দই না রূপ নেই। রামলাল সিংহ গিরক এবাকার আমার ব্যাকরণহানর বিদগ্ধ পণ্ডিত। রামলাল এমন মনর মাঝে গিরক দাদাই কিসাদে মাততারা, গিরক এসাদে, কিন্তু এমাতিক ইনকমপ্লিট নলেজলো কিসাদে অ্যাসার্টিভ আর একদম সিদ্ধান্ত লইয়া কিসাদে মাততারা। অহানতে এবার বানানগো কিয়া ভুল অসে? ভুল অইলতে একটু বানানে আই। ব্যাকরণহান ভুল অইল বারো, ধাতুগিও ভুল অইল বারো, এবার বানান ভুল অইল, ইন কনসিকুয়েন্স। বানান অহান সেকেন্ডারি। মূলতে ব্যাকরণহান শুদ্ধ অনা লাগতই। ব্যাকরণভাবে শুদ্ধ মেটেরিয়াল উতা শিখছিল স্কুলে যিতইগা। বারো ব্যাকরণগত ভুল অতা রাজনীতি অইল। এমএলএ ধরিয়া, এমপি ধরিয়া, ক্ষমতা নিয়া আমি ব্যাকরণগত ভুল লেরিক বা যেতাও বলা, আমি সরকারর উপরে রাজনীতির হিসাবে করিয়া আমার শৌর আতে না পড়বে। এহান সাহিত্য সভার প্রেসিডেন্ট হিসাবে। আর মনে অহানতে যদি ভুল অয়, উতার বিরুদ্ধে। এরে আমি অহাত কিহানাত কিয়া ভুল অইলা? পরেসি, দন্ত্য স কিয়া দেনা, মাততারা আমি। তো ও আয় তাই আস ধাতু। আস ধাতু পুরান্ত আহেসে অচ্ছ ধাতু। অচ্ছ উগো কিগো? প্রাকৃত ধাতু। প্রাকৃত অচ্ছ ধাতুত্ত পুরি আস আহেসে। এগোতে অচ্ছ ধাতু উগো প্রাকৃতর এগো আহারে অহান সম্বন্ধে কতহান মত আসে। আকতাই মাততারা অচ্ছ বুলিয়াই ধাতু আসে সংস্কৃতে, যেমন কালীপুরা কি উপমা করে। বারো অস ধাতুত্ত আহেসে। এহান অইলতাই তার বাপও সম্বন্ধে ডাউট আসে, বাপও সম্বন্ধে না। অচ্ছ ধাতুত্ত আস আহেসে, অহানলো স দিয়ার। আমি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ঠারর স এগো সায়েন্টিফিক তো, অভিত করি। অসমীয়ায়ও আমার দেকি স উত্তরা, করেসিল উত্তরা, কিন্তু দিতারাতা ছ। কিয়া দিতারাতা? অচ্ছ ধাতুত্ত আহেসে, অর্থাৎ এহান। বারো মৎস্য, মৎস্য বুলতে সংস্কৃত শব্দ। মৎস্য, মৎস্য, মাছ ধরে। মৎস্যরে আমি প্রাকৃততাই, ওই অর্থাৎ সংস্কৃত পণ্ডিত। প্রাকৃতে কিতা অয়? মচ্ছ। মচ্ছত্ত পুরি আমারতা মাস। অহানলো স দিয়া আমি ওই মাস দিয়ার তো। কোথায়? উতা ক্রিয়াগির কথা না করি, তা সংক্ষেপ করলু। আদে মচ্ছত্ত পুরি মাস, অচ্ছত্ত পুরি আস। এবাকা এহানি তাই শুদ্ধ বিশ্লেষণ। এবং মিয়ে ভারত না, ওই মিউ নিজেই এরে গিরকরে আইবিএমএত্ত ধ্যান দেসি যে সংগঠন, আমার এক্সপার্ট কমিটি, লিঙ্গুইস্টিক অসমীয়া বাংলা এতারে ডাহিয়া করানি। এরে গিরক গুয়াহাটিত গিয়া দেহা করিয়া আহিলুগা মিউ আর পাসু। বারো মহাসভার তরফেত্ত মাতানি অসে, বারো এরে আইবিএমএত্ত মাতানি অসে, সাহিত্য সভাত্ত মি সভাপতি হিসাবে। এসসিও একটা দিয়ে ওরা বলে যে বারো চিফ মিনিস্টার বারো দিয়া আমার কমিটি, এক্সপার্ট কমিটি হঙকরে দেক with linguist from Assamese and Bengali, তি সিলেক্ট কর। বা আমি রিকমেন্ডেশন দিয়া পারতাঙাই। অমুক অমুক চিন্তায় আসে। উতা আমি ফেস করানিত প্রবলেম নেই। এবার কালীগুলা গিরকতারে কিন্তু তার পর্যন্ত খরচটা দিতে। দেখ, এগো তানুর ব্যাকরণ আহান লেখলা। এই, সরি, অভিধান আহান। অভিধান আহান লেখেসেতা ভাইস চ্যান্সেলরর মুখপাত্র, মানে ফরওয়ার্ড। ও মোর দিকে ভাইস চ্যান্সেলরর। ওদিন মিটিঙে পিঠে তাই আমারে পরে মাতে। আমার, তোমার অভিধান আহান এসাদে মি উন্মোচন করলু, মি নিজে ইয়ার লেখেসু। এতা ভাষাতত্ত্ববিদ তাও। মোর লগে বন্ধু বুলতে কিনা অয়, তোর বয়স্ক, কিন্তু মি আজি 20-25 বসর অইলে আমি খাওয়া আসিলাং। ডাঙর ভাষাতত্ত্ববিদ। তি খারে অহান হারপেয়া করলেগো। থাকিয়া আস্তা সভাহান এসাদে অয়াসে। অহান তারপরে হারপেয়া, তি ভাষাতত্ত্ববিদ তাও হারপেয়া। এবার তি সার্টিফিকেট আসে, উতাও সরকারি খরচে নিকুলা দেনা। মাতে বাগা তি, আসু, পরেসু, এতার বানানহান কিসাদে দিতেই? উতা ছোটা তো নাই, নাই। বাংলায় ভাষা, বুঝে গেল। তি লেখতেই। আমি দেখি আমি ভুল করি। আরে, কিয়া আমাদের দিন আবার বলে, এতা ফরওয়ার্ড লেখের ভাইস চ্যান্সেলর, নিউ তো ঠিক ভাইস চ্যান্সেলর। I can challenge you, you are wrong. অসাদে যদি ভাষাতত্ত্ববিদ আনিয়া চিফ মিনিস্টার অক বা এডুকেশন মিনিস্টার অক, আই অ্যাম রেডি, সাহিত্য সভা is ready to face this challenge. কারণ আমি সত্যহানাত উবা অয়া আসি। বারো ইমা ঠারর আমি যদি সত্যহান না, আমি অইলে কুপুত্র। অহানতে এপিলতাই ব্যাকরণহান সম্পূর্ণ, হাব সম্পূর্ণহান মতো। এহান তো